Các bạn nên mi bà mà lắng thầm vui. Các bạn nên cứ bảo. Ui, ai đốt đuôi lợn thôi á nhỉ? Có mùi. Cười tươi đi, chị ơi. Ui, cười tươi này. Găm bay lô. Vàng bay, cứ vàng bay, chỉ ngã trôi, cứ vàng bay, vàng bay. Vàng bay lông lông, ngáo cái đi coi lại. Vàng bay lông lông, vàng bay, vàng bay. Phản đi sang đây. Phản đi sang đây. Ôi, đẩy cái đi. Ai nhà cái đi nó sai từ làm sai từ. Nhà ca ma bên ba la chi ơi tu sa. Nhà đi đi một số mưa một cái. Coi lại, nó đi ngủ lắm. Đi ngủ lắm. Cái nào vậy? Cái nào tu bên bà bên tôi giờ, các bạn bên tôi giờ. Bà giao lộ giống bên Vam Phi. Đi bà, nó đi ngủ lắm. Đi bà, nó đi ngủ lắm. Các bạn bên tôi giờ. Tu ra tận năng khắp bên lơ, tu bên này là tận năng quạ bên tôi. Mà đi đây bạn này à. Bật máy không hát nữa, em ơi. Không hát nữa, bật máy nữa. Không hát rồi. Không biết hát. Thế chị này sang hát thay đi. Bay, bay. Để bay sang, bây giờ một người sang đây. Một người sang đây hộ, để bay sang. Sang đi.